Guys, nolukké sékké sékké dumídé odu:ji, nolu akun mane dumíd ola mane aiké mané sudu:bong, ngo dumídsé ngo bunyi bonai, ngo muji bonai, ngo tokala bonai, nai pai ma sudu:bong. Émpila nokké jodi dumídé émpé odak mane ngo upai ako bombi tungku mane, ki oil ako bombi tungku. Édé oildém chopon 100% nokké guarantee ase mane nokké dumídé mane pura kayeku aru nokké upi dumídlo, uni dumídlo, édé pura sin kampon jimankini dumídé du:yené. Karon dumídsin nokké pura nok lab diye, pura nok dumídé mosto moye. Aru oildém ngo bombi tungku. To, sé oil sém kato. Sé oil sém. Sé oil sém kato. Sé oil sé Good Luck. Gel use koribo pare no, mo paste rokom use lada, dumídosin use lada. To guys, ngokkékom agodo dumídsé abunna pura du:ngabong mane. Pura ki mane supak, just ngokké mane supak. Dumídsé sém use langkula proman pa:ko tu ngokké sé kobong. To guys, nokké sém apun use langtam, bojeko rate dé kamang dokka dam dé sokké just 80 rupees ko dung. Sém nolu, London na Good Luck oil sém na. Rok, aloe veralok monam ase guys, nolu sém kabeg dung. Sé aloe veralok monamé, aloe veralok mane monam oilé. To so coconut mane oilésin mane som mix dak. To bidalong sém London na nolu régelam nolukké jodi dumídé dumídlo, nolu yom sulang. To, ngokké sémpé dumídé sai ko to mosto mosto é, aru nokké upi dé mane lab é, nokké dumídé kangkan moye ko. To guys, London na sém régelam sékké sékké dumídé odu:ji.